Panarüpaügü, i Católicawa yaxõgü. Matüwa naxümatü, Matüwa naxümatü, Matüwa naxümatü, Matüwa naxümatü. Mapituri dürüxüwa tamanü nixu. Mapituri dürüxüwa tamanü nixu. Ñaã ya cori tamanü nixu. Ñaã ya cori tamanü nixu. Ngẽtabu i yumüxẽwa chamaxü̃ changẽma. Ngẽtabu i yumüxẽwa chamaxü̃ changẽma. Chamaxü̃ changẽma perüngãtanüwa. Chamaxü̃ changẽma perüngãtanüwa. Ngẽtatarü i yumüxẽwa chamaxü̃ changẽma. Ngẽtatarü i yumüxẽwa chamaxü̃ changẽma. Nawe topurüngüxẽẽ i toni ticunagü tixĩgü nawe ñaã tanawe nixĩ otacharüxü̃ tayaexẽẽ i tomachi dümaã. Ñu̱xma ga cüna rü nuã ta ñu̱xma tanaxü ga i daa torü comunidade ta tawẽxẽẽ cüna namaã ñaã ñuxre ota rü yaexẽẽruü̃gü ñaã cüna ñaã ta nixĩ nawa puracü daa taunecügu nüxĩgü cüna ñaã nixĩ daa nixĩ bai, bai ñaã coração. Nuxmaxẽ. Nuxmaxẽ. Pecharümoxẽ ñuxre icacü nixĩ ngẽxmagü rü chauéga rü Ernegiane chi ñaã nixĩ namaã tapae i otacharüxü̃ rü ngucharüxü̃güchi ota rü dai rü daa nixĩ ñu̱xma naxtü tachigüne maĩ ngẽxmane wüxi ne ya otapataü̃ rü ngucharüxü̃ chica rü yexeraãcü nangẽxmaxü̃ca̱x nixĩ i alunogüca̱x nixĩ otacharüxü̃ rü ngu rü escolawa ta narünaãxü̃ nacü meã alunogü nachibüexü̃ i saudável chi narüxãcü saúdewa namegüca̱x rü nacü moxẽchi nixĩ toperüngü̃xẽẽ i tarümoxẽgü ta Coriégagu moxẽchi.